Espérant ayeke zo so lo yeke dekite na diable, lo yeke tongana bamara so lo blessé nyama ti lo awe, lo yeke gue na nyama so jusqu'à ti tene lo te be ti lo. Be ti nyama so ayeke témoigner so mo yeke tene. Ngba lakue na ya ti mabe, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Espérant, espérant. Ciao. Espérant, espérant, mbi bara e kue na iri ti Jésus. Kota ngia asi be ti mbi laso ti tene tënë na e na ndö ti tënë so atene: ngu so ayeke duti tongana ngu so ahon so ape. Ngu so e yeke na ya ni so ayeke duti tongana ngu so lani si ahon so ape. So ati tene 2024 ayeke duti ngu so ayeke duti nde. Baba, ti tene mo baa même aye ape, ti tene même ye so asi na vie ti mo na 2023 asi na 2024 ape, alingbi ti tene mo sara aye so si mo sara ni na 2023 so ape. Aye so mo sara 2023 so asi mo wara résultat so na 2023. Donc ati tene mo changer manière ti mo ti sarango ye na 2024. Ngu ahon awe. Fini ye la asi. Mbeti ti Nzapa atene na ni na ya ti mbeti ti Romains 12:12. Hein? Za si gbungo li ti e angba na lege ti ngbene ye ape. E changer gbungo li ti e na lege ti fini ye. Hein? Mbeti ti Esaïe atene aye ti giriri ahon awe. Baa, fadeso ye kue aga fini ni. Fini zo na ya Christ. Fini pensée. Fini manière ti sarango ye. Baba, mingi ti e yeke na expérience na ya ti aye, e ye ti utiliser gi même méthode so lani si e sara si e réussir na 2023, e continuer na 2024. Non, 2023 ahon awe. Résultat ti 2023 ayeke nde. Résultat ti 2024 adoit ti nde. Donc mo ajuster amanière ti mo ti sarango ye so lani na 2023 mo sara, ti tene mo baa ye ti extraordinaire na 2024. Baba, 2023 ahon awe. Atene ye ti giriri ahon awe. Fadeso ye kue aga fini. Me ndani nyen si mo ngba ti baa gi ndo na mbage ti peko? Ndani nyen ti mu le ti mo toujours ti za na ndö be ti a-échec so lani mo wara? Ndani nyen ti mu le ti mo ti za toujours na déception so lani mo wara na ngu so ahon so? Ngu so ahon awe. Ngu so aga so ayeke ngu ti déception ape. Ngu so aga so ayeke ngu ti victoire. Ayeke ngu so si kota ngia ayeke si be ti mo. Mbi baa ngia ayeke si na ya ti sewa ti mo na iri ti Jésus. Parce que ngu so lani ahon so ye kue akanga mo. Parce que mo peut ti tene mo avancer na ngu so lani ahon ape, mo penser que gi même ye ni la ayeke ga. Ita, changer façon ti mo ti bango ndo. Baba, ngba ti nyen si Nzapa aleke le ti e aza na mbage ti devant? Hein? Ngba ti nyen Nzapa aza le ti e na mbage ti peko ape? Nzapa ti tene e baa gi ndo na mbage ti devant, e avancer. Le ti e ati tene abaa ndo na mbage ti devant. Baba, e girisa ye so ayeke na mbage ti peko. Tongana fade le ti e ayeke na mbage ti peko, so Nzapa ati tene e baa ndo na mbage ti peko. Donc ye so mo hon awe so, mo hon ni awe. Ye so mo za lege ni awe so, mo za lege ni awe. Borongo so si mo quitter na ya ni awe, Nzapa asigi na mo na ya ni awe. Za si mo hon bien na mbage ti devant. Baa ndo na mbage ti devant. Nzapa aleke ye ti nzoni ngba ti mo. Mama, ti tene zo achanger, lo yeke changer na tere ti lo tongaso ape. Changement ti zo akomanse na ya ti lo. Changement ti zo akomanse na gbungo li ti lo. Tongana gbungo li ti mo achanger, gbungo li so ayeke sara si ayeke changer corps ti mo na gigi. Na lege ti mabe, na lege ti yingo, mo yeke wara ye d'abord. Changement ti mo akomanse na lege ti yingo. Tant so yingo ti mo achanger awe, yingo ti mo ama na be na Nzapa, yingo ti mo abaa ndo na mbage ti Nzapa, fadeso âme ti mo ayeke ga nduru na tere ti Nzapa ti tene fadeso atransformer corps ti mo si corps ti mo achanger. Mama, mingi ti e ti changer, e baa changement ti brusque. Ti tene changement ni aga duti gi na ndö ti corps ti e. Changement so aga brusque na ndö ti corps ti mo ayeke déséquilibrer mo. Parce que âme ti mo ade ti changer ape. Parce que esprit ti mo ade ti transformer ape. Ayeke causer mbeni kota obstacle na tere ti mo. Nzapa achanger amolenge ti Israël. Ala yeke na ya ti pasi na Egypte. Nzapa azi ala, atene ala quitter na Egypte ti gue na terre promise. Nzapa achanger ala. Me amolenge ti Israël ahinga ti ala ti changer ape. Ala ngba ti baa tere ti ala toujours na Egypte. Mama, so Nzapa atene ala sigi na ya ti ngba awe. So Nzapa atene 2024 ayeke année ti mo ti so mo yeke wara siriri. Lege ayeke zi na mo. Mo yeke duti nzoni. Lege ti voyage ayeke zi. Mo yeke wara ouverture ti porte. Me mo yeke hunda mo tene ouverture ni aga tongana nyen? Amolenge ti Israël, na ya ti mbeti ti Nombres. Mo baa, na ya ti mbeti ti Nombres. Nombres 11. E diko na verset 3 ti gongo na ni na verset 4. Mbeti ti Nzapa atene na ni. So Nzapa azi ala awe, nyen laa ala yeke tene encore na Nzapa, nyen? Nombres chapitre 11 verset 4. Amolenge ti Israël atene, na be ti ala, na be asala awande ti mara nde nde so ayeke na ya ti popo ti ala. Na amolenge ti Israël akiri atoto mbeni. Ala yeke toto, ala tene: Fade zo nyen amu na e nyama ti te? Ayi, ani da be ti ani na susu so ani te na Egypte senge senge, hein? Ayeke pika ala. Me tënë ti susu laa aso ala ti kiri na ni kpa. Na concombre, na kaweya, hein? Na poireau, na oignon, na l'ail. Me fadeso ame ti ani awule awe. Na mbeni ye ayeke pepe. Hein? Ani baa gi manne so, manne so ahon ngangu ti e. Mo baa awe? Mo baa awe? Amu na mo manne, ayeke pika mo ape. Nzapa azi mo na ya ti ngba. Molenge ti Israël. Me mo ngba ti ngba na ndö ti concombre. Concombre ayeke nyen? Hein? Nzapa aye mo, Nzapa asigi na mo na ya ti situation so. Mo ti kiri encore na ya ti popoto. Niveau ti mo ayeke popoto ape. Ayeke mu na ni susu. Susu ayeke nyen? Mo so mo yeke zo ti ngba. Me Nzapa azi mo, faso mo wara liberté awe. Pensée ti ala angba na Egypte. Pensée ti ala angba na ndö ti afungo ye. Pensée ti ala angba na ndö ti agbagbara ye. Pensée ti ala angba na ndö be ti susu. Angba na ndö be ti concombre, angba na ndö ti kaweya. Kaweya ayeke nyen? Kaweya so apeut ti changer vie ti zo? So Nzapa achanger ala. Asara si na lango oko ala ga azo so aga zo ti mosoro. Et faso ala gue ti wara ndo ti ala lango daa. Me tënë ti kaweya laa angba ti so ala. Baba, changer gbungo li ti mo. Nzapa aleke mo titene lo mo quitter ya ti état so mo yeke daa so, mbeni ndo so lo iri ni atene sese ti zendo ti mo. Na ndo so mo yeke wara lait ti nyon senge senge. Na ndo so mo yeke wara café ti nyon. Na ndo so mo yeke wara mafuta ti otoro. Mo yeke wara kobe titene mo te. Ayeke daa. Ndo so mo yeke wara siriri. Ndo so mo yeke baa sewa ti mo ayeke duti na ngia. Mais mo ngba ti baa tere ti mo toujours na ya ti kete ndo so. Baba, changement ti mo akomanse na li ti mo. 2024 mo ke baa tere ti mo tongana nyen? Est-ce que Nzapa azi mo na ya ti situation so awe? Wala mo ke baa tere ti mo toujours na ndö ti kobela, ti mo baa tere ti mo na ndö ti gbogbo ti kobela? Hein? Nzapa azi mo awe. Nyen laa mo ke ku nyen? Ayeke titene mo mu gonda na Nzapa. Baba, ye so amolenge ti Israël agirisa si ala yeke tambula ti zendo. Nzapa aga na ala kobe. Mais ala ngba ti penser gi na concombre. Ala ngba ti penser gi na oignon. Baba, alingbi na fini ngu so, changer manière ti mo ti bango. Changer manière ti mo ti tene na tënë. Changer manière ti mo ti sarango ye. Kozo ye so mo yeke sara. Kozo façon so mo gue na kua gi na retard. Mo hundi yo. Mo gue na kodro, changer ni. Tongana mo komanse ti changer, Nzapa aussi akomanse ti changer vie ti mo. Baba, kozo manière ti mo so mo yeke sara. Hein? Koli ti mo atene gi tënë awe, yanga ti mo gbururu ague na ni, na 2024 changer. Mo ke baa amour so mo yeke gi so mo ke wara ni. Ti mo, mo zo apeut ti tene tënë na mo ape, ka mo laa mo ke bamara so. Bamara ti Juda aga ti lo mo awe. Mo si na yanga da azo kue akpe. Oh, gi mo. 2023, 2024, sara si mo ga ngasa baga so lo ye asewa ti lo, lo ga ndera asewa ti lo, lo ga ndera amolenge ti lo, lo ga na yanga da ndera asewa ti lo. Changer mentalité ti lo. Hein? Wara mo na yanga da aga tënë. Gi tambulango na ndo mbeni. Tongaso. Hundi kua. Gue na ndo ti acamarade. Gue ka. Kiri na kodro si wa besoin mo. So ahon awe, 2023 laa. I ke na 2024. Mo yeke baba, Nzapa amu na mo responsabilité. Merci na Nzapa so mo wara wali. Ambeni azo abesoin wali, ala wara ape. Merci na Nzapa so mo wara amolenge. Ambeni azo ayeke dekongo na Nzapa, bini ala ngba ti amolenge. Mais baa mo, Nzapa amu na mo ni gratuitement. Alingbi ti tene mo mu entretien ti ala 2024. Changer manière ti mo ti sarango ye. Et tongana mo changer manière ti mo, Nzapa aussi ayeke changer vie ti mo. Mbi baa Nzapa achanger vie ti mo na 2024 au nom puissant de Jésus. Vie ti mo ayeke duti même ape. Parce que mo changer idée ti mo awe. Mo changer mentalité ti mo awe. Fadeso mo gue ti baa ye fini ye. Ni laa mbeti ti Nzapa atene, baa ye kue aga fini ye awe. Ngbene ye ahon awe. Apasi so lani so ahon awe. Asarango ye ti kirikiri lani so ahon awe. Adengo kite so lani so ahon awe. Fadeso mbi ga zo so, mbi ga zo ti ndoye. Mbi ga zo so mbi yeke ma yanga ti Nzapa. Mbi ga zo so mbi yeke sara ye so Nzapa aye. Espérant, Espérant, e ngba lakue na ya ti mabe. E changer gbungo li ti e na fini ngu so. Et Nzapa so lo yeke Nzapa ti changement, fade Nzapa ayeke changer vie ti e. E bara e kue, e ngba nzoni na yenga ti peko. Espérant, Espérant. Ciao.